Hello guys, welcome to my channel. Skala ulin lo, dong hai buka. Na, hai chibar kasing man. Share time ya, hai chibar kasing man ka. Her balam tuni. Barbe su man, share me ban ulin. Skala video stamane chance me lo, stambe la. De. Lola, last time video stamba. Riban camera kya, quality ane lapre. Lo phone bo ane bo, age miss ko. Odehe lo phone lang, jaga, tini gibin phone lang. Ha, lo phone ka, koron ka. Ade Facebook page ke nisi, singa ne follow khlaiya, odehe YouTube ke wingke subscribe khlaiya, odehe ade video ke last nai khala. Ro, lalu lalu video ke upload khala na. Singa ni hambam video lai mas, singa ni follow lai laham video ke. Oleh cerita nisi singa hambam na. Ro lapen juara lai la. Chala. Sikit dia busy lai la. Yan city ke juara na. Bombay tha kya kastau ne bu city de, Bombay tha, Bombay first de bu second. Nini bo hum jo maa ke wan. Ang nai le video sa magla, ekdom interest ora. Ani goi sep de. Sep sama ilis ni goi, ilis kaba labo kaba. Ilis sama. De. Ilis mana lang? Mana kata iman tu, garau bo. Dana. Gairau gairau dana. Erala bu, volleyball khlana ji, kolege lam khleba, era volleyball. Oi, hai khlaya. Negro. Negro. Wow, era lap di orang bah. Try jalan di belakang lap ka. Kencang, kencang. Cilari tadi main ya. Jadi ya udah kita keluar. Satu nama Mike sih, aduh, please, saya ramah. Ya, lo, menurut saya, saya ada. Bukan ya. Wan shudu ningani shomini majangdi ningke nuyahi andong kuya ningani shomini majangdi ningke nuyahi andong kuya. Nalai nalai bahidong nadu. Lep de, yo, bubu de, lep bo sika, bo de. Kre bo phai, phai kasi numa. Erla. Phone magen bahan sengla, ijeng sadi ke bo, ijeng nai ba, phunura nung ke bo. Ang bijeng camera sadu, ijeng hi muska. Odehe bujak la. Matlab, mall saba, ri brand hisab de, khrip, ora, Vishal market, bolai de, khrip, jese master, orang phone dukan, orang chola maidu, khrip, jese maidu, hisab de. Ijeni bolai ne, yo, ijeni molo humu sabo. Matlab, phone magen ya, mane, mera, bang mida goro de, ijeni bo phunura masada, phunura sana, kabo, nai lai. Lai. Gonai lela, rang nung la, phenso ha phenso la, lablem. Ai, misal latest bangdao. Ekdom, humba ma brand, brand, geza siko. Brand, brand, geza. Karba ble lama sara, location, description namai nang. Lalapai. Kya mane, jaise, bro. Maji ke lama maidu brand geza siko. Kan arane jaga siko ang. Matlab, jima sagar ko sini lapse. Bole ang melain jati karo orang sini ya. Hello guys, skala, go ijen da, ang go tike na KTM Duke buni showroom dapka, ide back camera kada phunura nang. Nai lai, showroom. Go nukha, KTM ni showroom. Gari jang gari ning digo tora match bai, gari bang ba. Hamsi hisab jang klai da tau hijo bilam si. Ekdom mile ja thal. Gari bang man de. Digo me. Jini video ide chalao sama. Hamsi. Ekdom nalai slam na, jini ban ri sana mo video dao sana mo. YouTube nisi subscribe klemmet. Tabau. Facebook ko follow klemmet. Tabau. Ade. Hei. Dia tu tunda, malai lah korang ni ha? Kami lah. Mana lah dong? Light fly. Light fly. Wah, dong ba dong dah, dong ba. Ralang lachi. Agi, ibu tu le, sab nu tang ban bendu, raro nga. Makai le bidu, rang giri iska bo. Rang giri pun gemai le ba. Ini dungdur sana lim parau ko pai. Ko atam. Sampai tunde sadu ko. Ko atam mulai jadi ko. Agak na apa sih? Apa sih tam slim ba? Bili time jaha duha. Mai 4:12. Oke, dunia di. 4:12. 4:12 jaha. Woi. Traha. Dungo bleh, wani khol le beba. Haji. Haji mau ya? Dungo player de. Ini kuis tena ne. Ha. Masih jaga mau bai. Ini na. Nanti dulu kok. Ata urung bai ba mobile dong, sini kus, sini na bahar ba. Lampu ni bate sula. Ani lugu khol laiba, odebani ang bokhe khol laiba nanggo. Bumu nora nang, ere khlaiba se. Nora roni niya, nagarao ni. Khlaiba nora nang. Ki naila herit se. Ko bisi khlaiba. Phone nai thai se. Kuli se. Ko, phone ya. Ya thami ba, bude ba, network thami ba. Ai, chikare. Nang video re ran stamlam ja. Bisa dungmala, odebani lai bo. Maka bangwa se, odebani. Tuan saya. Hamjaola, kya like, kya comment la. YouTube bo subscribe khlaima da lao. Ode Facebook follow khlaima da lao. Ha. Koron minang hiya kade. Next vlog. Bye bye.